K'aleen taq tuut, k'aleen taq haaw, chiwach i junk'aam wili niye'em kiib' ixib' oq niq'orb'al chi riij i keem. Re' hin noq nitik'aa' keem, ku nk'isiin noq nitik'aa' casi wilik 7 años, je' re' riq'or weh nimama, porque re' reh xik'uhtaaj weh. Ku nk'isiin noq nitik'aa' chaloq i re', ru'um aj re' nwaaj naq hin yu'naak chi re' ha' wilik i qakeem nkiyeew naq ruloq'il, porque re' qakeem re're' nqasik' wii' kuuk' qatz'aaq reh, re're' reh desde qak'isinal qatik'aam i kuuk' keem, desde yu'naak ku k'ahchi' kiin i hin. Re're' nqasik' wii' kuuk' qatz'aaq, pero yu'naak ma' nkiyeew ta chik más ruloq'il porque ma' nkitoj ta chik tz'aaq qeh. Y tokoom chik nkisaj chaloq chi máquina chik, como re' hoj chi qaq'ab' nqa'n reh, yu'naak casi aha' chi wilik nqa'n qeh hoj chi qaq'ab' chi máquina chik nkisaj chaloq. Re're' chik nko'loq wach k'ayb'al, re' ha' wilik nqa'n hoj ma' nkitoj ta chik tz'aaq más, ru'um aj re' re' niq'or i hin yu'naak chi kiyeew ta naq ruloq'il i qakeem, nkitoj ta wo' naq k'isinoq tz'aaq, porque xa re' wo' re' naq nqa'n i hoj, ma'xta chik más chi riij i re'. Jenaj wo' chik, k'ahchi' chik nutijem i k'isa wixq'uun i hin reh chi nb'an seguir i keem. Re're' k'ahchi' nik'uhtaam reh, reh chi ma' ne ta nsahchik wach i qakeem, porque ma' xnik'uhtaaj reh ne nsahchik wach, re' reh ma' re' ta chik ne rib'an. Ru'um re' hin chi nik'uhtaam reh yu'naak, re' reh keem nrib'an, ma'xta jariik narib'anam, pues re' k'isa rukeem. Nq'orom taq pe ha' wilik riche'el i nikeem, re' nutz'uluub', re' nutakaab', re' rik'ux, re' wach, re' i k'ajamb'al, re' reh ruchohko' y re' taqe nukemab', re' taqe re' nkamanik weh, re're' nkoj. I wili i nch'ikooj, aha' wilik nb'an. Re' nch'ikooj wili re' b'ihnaal pehpem. Re' yu' soplador, re' yu' i kokech, re' yu' i camello, elefante y nopal. Re're' taqe waqiib' wach nch'ikooj. Xa re're' ti nb'an rupaam, wilik wo' chik taqe más nqa'n, pero como yu'naak xa re' peet i wili k'ahchi' kiin, re're' ti nk'uhtaaj. Re' noq xnitoq'aa' keem hin, si 12 años wilik weh, xuk'uhtaaj weh nimama, ntijeej. Como ma'xta wo' chik naqa'nam chi riij, como re' qakamaj kanimaj, re're' naqa'nam. Ma' xk'uhtuljik qeh, como re' nkitijeej qeh qatuut i qajaaw, re're' naqa'nam. Ntijeej reh hin, como yu'naak, como reh reh chik wach nqa'n, re' je' nkem yu'naak hin, kab' i ruwa', kuk'soj chaj paam.